Buka sada mulsa giam ia. Silih na mercina rait enak kali. Nda pe mermulsa ia. Bagak mo ia. Tapi tong mangoli, dak mangertina tong dukut i kan, kami pekuna mengikuti. Ngodi ne sempat sepatah kira kutip dukut-dukut i. Ini kopi. Ngonan karet, cina, kopi ngo. Kalak-kalak bagi kita permalas ngo. Oda ngo malas. Ia maing lagi kade, mende dagingna kan. Diri oda tega kan ini. Lagi mende dagingna kan, oda mungkin isuruh mi juma, enggo mo maing kade. Tami-tami sapo ini tok nang gereja. Saya kopi. Ras mulai dari kopi. Nengok kumang lo anggota. Bagi pe mele aku jelok le kan tale. Kejap, mesin babat i nai. Kejap. Uwe. Imbaring go. Ipakkuri kai made kurangmu. Nan enggo ma bagendari tasak ma taruh dulu. Nan roh udan, lobang-lobang, masuk kompos kan. Beda ngo ndai jili. Oke, aremben. Asa ko. Aremben dia udah boi. Kade kan merunjuk dukak si kade, pa kade, Pedi. Ndeng dang. Jadi Berutu, Berutu en Singgabur. Pedi Berutu, Singgabur. Oh, no. Muat berru dukak ni berru Munte. Oh. Berru Munte inang dukakni, ya, kade kengi. Kade ni, oh, Supri, uwe, Supri. Supriadi. Nah, Supriadi Berutu. Oh. Kan berru Munte inang dukakni. Uwe, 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 uwe. Aku kan bari nang mo kan, itelepon aku. Pas aku lagi i dalan lagi kan, uwe, habis kelingi pupuk. Ada jemati Sidikalang nai. Uwe, barang pernah ngopi dulu. Barang ben, itelepon aku kan. Halo, Lih, ningku. Ade. Roh le ko aremben, roh ma ke aremben da, Lih. Pamasu-masun kin i, langsung ia telepon aku kan. Uwe, ningku. Berarti ndang angke kan? Ndang, ah. Berru Munte ni. Uwe, berru Munte, ndang nai. Ndang nai. Ini sebelah, sebelah, nah. Si Li, ini siapa? Lia, Li. Lia Munte. Lia Munte, uwe. Uwe, tadi kengi kan. Nah, i mo inang dukakni. Uwe, memang lolos ma ngi lepuk anak ndai. Supri ndai. Uwe. Aku pun bagi. Aku saja kita telepon bagi. Bukannya merdengan-dengan oda ndekah ni. Dengan-dengan kan timbangi, dengan mergait-gait, dengan tanda anak ndai tikan i nak peranakin. Padahal katengku kin da, uwe, aremben mupuk ngo aku. Enggo kupakkuri, katemu kan, tidak bagak ma cuaca en. Ya, berujuk ngo dengan lae kan, mak tertekade. Tah seliukun ma aremben sida. Mesti ma aremben. Sekalian kalau aremben singgahan pola Icok. Pola sindok kami si merasa i. Singgah ma 2 liter giam. Oh, pola pakai patian mani. Ini merasa pola ni, uwe. Tapi agak atur ma kita, agak ulang jam-jam kade i mo, jam ceggen-ceggen i. Misi, oh, ulang jam ceggen, wah, jam ceggen. Jam-jam kan, maksudku jam-jam 8 berangkat i sapo, aku sapo nai kan. Singgah aku aremben kan. Maksudku sidung ulaan Supriadi nda, Supriadi nda, ayo. Enggo keri, pala pesan pinjol on. Siap jam-jam 3 idi ke kridin mai. Ia pe meragat jam-jam, paling jam-jam 3, jam-jam 4 ia meragat. Tapi macam bing si, tapi santi na aremben. Aremben mo mi pesta mang i, si tarana nai aremben. Merasa mangan pola ni, hukum pola ni, ienum sambing dah kau sakua. Juah ia, juah ia. I mo bage, renge sambing. Bage kalak si Supri nda ko kan. Memang dalam ma percintaan ini. Ndekah ma ngke ia mersitandaan kan, tapi boi saut. Aku bari ma kabarna kan. Si Supri. Memang tadi genting mang ya, bro, cinta. Memang pernah enggo tading kayak iberita ni, kita bagi enggo putus saya kan. Cuman, ini pana bagi berkenan pana Tuhan tadi kan, sada bae. Ya, memang kali. Tah silih kali lewat. Silih semangger. Oh, iya. Kade. Ya, odang. Kakak saya ma, gula ada di bidang dukak nai. Berarti nggak rana hari sen. Berarti kan tembak ke ni kade, ni jurang ni. Benar ini kade, nah, main-main cibon i. Aremben langsung ngo mi pesta nai. Aku malah lolos nai lepuk, uwe. Rumah, dari. Juga isap lari. Buka sekali, buka apa begini? I pe, i pe lah ajuren si Jahing, ngutu tua mana? Jadi si mana? Anak bunuh ni, jadi si mana anak? Minta semas sikkola. Am salah, cuman tak sikit pe pun sikkola, oda bang, kunci kebahagiaan rumah dah ko. Bagi aku mo deket turangta, oh, tanggung bahagiana bagi tahu kan. Ya. Merjagong ma aku bari kade kang, uwe. Bilang raja en. Lot dah ko bibit bantuan ni. Kusuan ma. Pioner, Pioner ni, Pioner. Uwe. Pioner. Kusuan ma 2 sak, uwe. Oda jadi buahna, uwe. Keharan aku agak, uwe, bagendari. Ih. Mati. Jarang ia. Tuan pulang bagak cuaca en. Tapi mil-mil oda buahna kade benani. Patang malas, kok malas aku piur se. Lubang-lubangan ni. Malas aku piur se. I pe ala rajin i mang turang de, lalap piur se. Kam kade munai, nina bara turang de. Tah lot nan nokor sira, tah lot nokor ikan ya. Aku enggo kuakap malas, lot i kuakap bilang ndai, mercina ndai. Daripada bagian kutip jagong i. Coba mau tahu, patah konding, tapi tah lot nan nokor sira, kate. Aku imbe katengku kukora, uwe, mercina rait nai ngo. Ibuka sada mulsa giam ia. Silih na mercina rait enak mode. Enda pe mermulsa ia. Bagak mo ia. Tapi tong mangoli, dak mangertina tong dukut i kan, kami pekuna mengikuti. Ngodi ne sempat sepatah kira kutip dukut-dukut i. Ini kopi. Ngonan karet, cina, kopi ngo. Kalak-kalak bagi kita permalas ngo. Oda ngo malas. Ia maing lagi kade, mende dagingna kan. Diri oda tega kan ini. Lagi mende dagingna kan, oda mungkin isuruh mi juma, enggo mo maing kade. Tamu tami sapo ini tok nang gereja. Saya kopi. Ras mulai dari kopi. Nengok kumang lo anggota. Bagi pe mele aku jelok le kan tale. Kejap, mesin babat ndai. Kejap deh. Mesin babatna. Ke kalau mesin babat deh. Tidak ma pinjam kalak. Aku. Pakai, orang pinjam kejap-kejap nang juma le kejap. Boleh. Boleh ha. Pakai macam mesin babat ni. Kejap dah. Berarti harus minta menti. Harus kan ya. Pesan dai. Kalau mesin babat ni. Nama merasa udah ma. Kade.